Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ bol jet kơdih yua kơ kiơ lu bơ̆n athei krao khan lăm kơplah 'Bok Kei-Dei đei băt đĭ dôm tơdrong tơchĕng, dôm tơdrong hơpơi wă đơ̆ng lu bơ̆n? Sư băt kơ tơdrong ơh sơngon đơ̆ng teh đak 'nâu, băt kơ rim đak măt hrĕp hrĕh, păng Sư kư̆m băt kơ dôm tơdrong bol wă ôr tơlĕch adrol kơ nơ̆r 'noh tim lĕch đơ̆ng 'bơ̆r. Lei na yua kơ kiơ Sư oei bơtho lu bơ̆n athei krao khan păng roi pơyơ̆r dôm tơdrong kơ Sư? Tơdrong krao khan tơpă đei kăl tơm kiơ? Năr 'nâu, năr mă 24 khei 11, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Missey Butler, kơ̆l 'bai Adrol kơ lu sư krao apinh. Brei mơsơ̆ kơplah oei wơ̆r gre năm jang, inh pơma dơnuh hăm Kră Yang thoi juăt kơ pơm. Inh krao khan: Kơkuh kơ Kră Yang, Ih băt hơđăl tơdrong ơh sơngon mă kon pơlei Ih oei tơ lơ anih oei pŭ iŏk. Kon lui khan jơhngơ̆m Ih kư̆m pơchah yua kơ tơdrong 'noh. Lei na jơhngơ̆m inh sơng iŏk Kră Yang oei tơ'blŏk khan Sư bơih jơ̆ Tơ'ngla trŏ kơ đei juăt hăm tơdrong ơh sơngon păng ơh klai. Sư ưh kơ sĭ lăp lăng 'bôh anih teh pơchah răm, mă lei oei 'bôh đĭ kơ teh đak oei pŭ iŏk tơdrong ơh sơngon, yua kơ măt Ih lăng jơ̆p kơ teh. Lăm kơplah inh lăp 'bôh tơdrong 'bơ̆t anăp măt inh, na Sư lăng 'bôh đĭ tôm kơ rup anih. Kơplah 'noh, inh 'bôh jơhngơ̆m kơdih hli yom tơpă, 'blŏk truh kơ nơ̆r Kră Yang lăm Êsai chăl 55 trong 8. Kră Yang khan: Đon tơchĕng Inh phara kơ đon tơchĕng lu iĕm, trong lu iĕm phara kơ trong Inh. Inh pơma dơnuh hăm Sư: Kơkuh kơ Kră Yang, trŏ kơ thoi noh, yua kơ tơdrong hơgăt đơ̆ng kon bơngai, lơ wơ̆t kơplah lu kon 'bônh kơ ngil ngŭl tơdrong 'mêm đơ̆ng Ih, ưh kơ lui khan Ih ling lang rơhing dŏng pơklaih, pơklaih păng praih klaih rim bơhngol gĭt kăl oei wơl jrok lăm teh đak pơ̆k huŏng 'nâu. Lăm kơplah 'noh, Kră Yang tơ'blŏk kơ inh 'blŏk truh kơ 'bar nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang, pơma gah tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng Sư. Lăm Êsai chăl 65 trong 24, Sư tơ'blŏk kơ lu bơ̆n: Adrol kơ lu sư krao apinh, Inh gô tơl tơwih nơ̆r lu sư to, lu sư oei pơma, Inh kơtơ̆ng bơih. Păng lăm Hơri So 139 trong 4, sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih: Adrol kơ hơpiĕt inh wă pơma, Inh băt đĭ tôm tĕch bơih, ơ Kră Yang. Inh thar jet kơdih inh: Kră Yang ơi, dah Ih đei băt adrol bơih dôm tơdrong adrol kơ lu nhôn krao apinh, lei yua kơ kiơ Ih oei bơtho lu nhôn athei krao khan? Lăm jơhngơ̆m inh nhen đei Kră Yang tơ'blŏk: Krao khan ưh kơ pơm kơ Inh tơplih, mă lei krao khan tơplih kơdih kon. Inh thar pơma lăm jơhngơ̆m: Ô, inh ưh timă lah sơ̆ tơchĕng thoi noh, mă lei rai tơchĕng pơwao inh rai 'bôh 'noh jơ̆ tơpă. Yua kơ Inh jơ̆ Kră Yang, Inh ưh kơ đei lah sơ̆ tơplih. Malachi chăl 3 trong 6. Kơplah 'noh, inh băt khan lu bơ̆n ưh kơ krao khan wă pơgŏ Kră Yang athei tơplih tơdrong Sư wă. Tơplơ̆ dơ̆ng, Kră Yang yua tơdrong krao khan wă tơplih lu bơ̆n, ăn kơ lu bơ̆n jing dôm kơ ge rơhông wă 'măn kơ tơdrong jang Sư. Păng Sư tuh tơ'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang tơ lu bơ̆n, 'bơ̆ hơmet lu bơ̆n kiơ̆ kơ rup Sư. Noh kư̆m jơ̆ yua kơ đơ̆ng noh Kră Yang Yêsu đei bơtho lu bơ̆n krao khan. Apinh ăn kơ tơdrong tơchĕng Ih gơh jing, ưh kơ kiơ̆ kơ tơdrong kon wă. Kơplah noh, lu bơ̆n jing tơpang ti Sư chro ataih, truh hăm minh dêh char pơmat tat, oei wă pơchah răm, păng kăl dêh đei Sư pel truh. Bơ̆n băt lu tơmam 'Bok Kei-Dei pơjing noh kư̆m hơdai pơmat tat, đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei, lu sư dang lĕ kơ bơngai drŏ-kăn jĭ anăp wă tơpŭ. Rôm chăl 8 trong 22. Bĭ lu tơmam 'Bok Kei-Dei pơjing, lu sư kư̆m dang băt chang gô 'Bok Kei-Dei wă ăn kơ bơ̆n jing kon Sư hiôk jơnap ning mônh. Sơ̆ 'Bok Kei-Dei lăng dôm tơmam Sư pơjing, Sư lăp đon dêh, mă lei dang ei, Sư ăn kơ dôm lu tơmam Sư pơjing noh pơmat tat, yua kơ kon bơngai pơm yoch. Ưh kơ sĭ yua kơ tơmam noh pơm yoch ôh. Dang ei, Sư oei ăn kơ lu tơmam Sư pơjing noh pơmat tat, ning mônh Sư ăn hiôk 'lơ̆ng tơpă. Tơpă ning mônh Sư ăn kơ lu tơmam Sư pơjing noh ưh pă pơmat lôch răm thoi dang ei dơ̆ng ôh. Lu sư jing rơngei hiôk tơpă, kư̆m thoi lu bơ̆n kon 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Kơplah dôm kơ lu gre yak hrĕnh lăm jơ pơge hrôih, inh thĕng hrĕh tơchĕng pơwao gah dôm nơ̆r 'nâu. Minh wơ̆t dơ̆ng, inh thoi đei sơng iŏk jơhngơ̆m đơ̆ng Pơtao kơ lu pơtao, păng plei nuih inh pơyơ̆r kơ minh tơdrong 'mêm yom đĭ jơhngơ̆m. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, bơnê kơ Ih yua kơ Ih ling lang băt dôm tơdrong kon oei tơ'bơ̆p, adrol hloh kơ kon tam pơma dơnuh hăm Ih. Apinh huay kơ jô̆ yo kơ kon yua kơ lơ wơ̆t kon ngil ngŭl tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Ih. Apinh bơtho kon băt chơchă tơdrong Ih wă hloh kơ druh kiơ̆ kơ đon tơchĕng kơdih. Apinh tơplih jơhngơ̆m kon đơ̆ng tơdrong krao khan, wă kơ rim năr tơdrong arih kon pơchrang tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong tơpăt đơ̆ng Ih kơ dôm lu bơngai oei kăl tơdrong chang hơmĕng. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl hăm wă tơl tơwih nơ̆r Kră Yang krao lu bơ̆n krao khan hloi ưh? Buăl gô hlĭch hlach kơplah băt kơnăl khan mă adrol kơplah lu bơ̆n krao apinh, Kră Yang băt bơih păng đei hơmet nơ̆r tơl bơih. Krao khan ưh kơ pơm kơ Kră Yang tơplih, mă lei krao khan tơplih kơdih jơhngơ̆m lu bơ̆n wă kơ jing trŏ hăm tơdrong Sư wă. Păng kơplah noh Sư gơh yua lu bơ̆n thoi dôm kơ tơmam ba tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong pơklaih păng tơdrong chang hơmĕng truh kơ minh teh đak oei pơmat tat. 'Lơ̆ng tơpă dah lu bơ̆n đei pơwih pơwăn kơ minh 'Bok Kei-Dei thoi noh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.